ބިސްމިއްލާހިއްރަޙްމާނިއްރަޙީމް. އާލަމްތަކުގެ އިލާހަށް ޙަމްދާ އިތުރު ސަނާއެއް، އައުދާނަ ސާހިބާ ޞަލަވާތްތަކާއި ސަލާމެއް. އިންސާފަށް ލޯބިކުރާ އިންސާފުވެރި ފަނޑިޔާރުން، ވަޑައިގެން ތިއްބެވި އެންމެހާ ޢިއްޒަތްތެރިން، އަޅުގަނޑުގެ އެކުވެރި އެންމެހާ ކިޔަވާ ކުދިން، އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތު. ދިވެހި ރާއްޖެއަކީ ޖަޒީރާވަންތަ ކުޑަ ގައުމެއް. ދިވެހި ރާއްޖެ ފަދަ ކުޑަ ގައުމެއް މިނިވަންކަން ލިބިފައި އޮތުމަކީ ވަރަށްވެސް އުފާކޮށް އަދި ޝުކުރުވެރިވާން ޖެހޭ ކަމެއް. ސަބަބަކީ، ދިވެހި ރާއްޖެއަށް މިއަދު ލިބިފައި މިވާ މިނިވަންކަމަކީ އެތަކެއްގެ ބައެއް ބުރަ މަސައްކަތުން ލިބިފައި މިނިވަންކަމަކަށްވާތީ. އެހެންކަމުން، މިނިވަން ވަރުގަދަ ގައުމެއް ބިނާކުރުމަކީ މުހިއްމު ކަމެއް. އެގޮތުން، ގައުމު ބިނާކުރުމުގައި ދިވެހި ބަހަކީވެސް ވަރަށް މުހިއްމު ރޯލެއް އަދާކުރާ އެއްޗެއް. އާދެ، އަޅުގަނޑު މިއަދު ވާހަކަދައްކަން ހަމަޖެހިފައިވާ މައުޟޫޢަކީ ދިވެހި ބަސް ކުރިއެރުމަށްޓަކާ ކުރެވިދާނެ ކަންތައްތައް. އަޅުގަނޑުގެ ނަޒަރުގައި އެ ގައުމެއްގެ ބަހެއް ދިރުވާ އާލާކުރުމަކީ އެ ގައުމެއްގަ ތިބޭ ބައެއްގެ ފަރުދީ ޒިންމާއެއް. ނަމަވެސް މިކަން ޒިންމާއެއް ކަމަށް ބަލާގެން ދިވެހި ބަސް ދިރުއްވުމަށް މަސައްކަތްކުރަނީ ކިތައް ފަރުދުންތޯ؟ އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ދިވެހި ބަސް ނެތި ދިއުމުގެ ބިރުވެރިކަން ވަރަށްވެސް ބޮޑު. ހިތާމަ ހުރި ކަމެއް ދަންނަވަންތޯ؟ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި މުދައްރިސް އައިސް ދިވެހި މާއްދާ ކިޔަވާ ހިތްވަނީ ކިތައް ކުދިންތޯ ސުވާލު ކުރާ ވަގުތު، ގިނަ ކުދިން ދިވެހި މާއްދާ ކިޔެވުމަށް ޝައުގުވެރިކަން ނުހުންނަ ކަމަށް ބުނޭ. މިއީ އަޅުގަނޑު ވަރަށް ދެރަވާ ކަމެއް. ދިވެހި މި މާއްދާ މަޖުބޫރު މާއްދާއެއް ގޮތަށް ބޭއްވުމަށް ކިތައް ކިޔަވާ ކުދިން ބޭނުންތޯ ވިސްނާލުމުން މިކަން ވަރަށް ރަނގަޅަށް ސާފުވެގެންދާނެ. އާދެ، ހަގީގަތަކީ ކޮންމެ ފަދަ ސަބަބެއްވެސް މެދުވެރިވެގެން ނަމަވެސް، ވަރަށް މަދު ކުއްޖެއް ފިޔަވާ ގިނަ ކުދިން ދިވެހި ބަސް ކިޔެވުމަށް ޝައުގުވެރިކަން ނުހުންނަކަން. ދިވެހި ބަސް ތަރައްގީކޮށް، ކުރިއެރުމަށް އަދި ދިވެހި ބަސް ފަނާވެދިޔަ ނުދިނުމަށް މިހާރު އަމަލުކުރަމުންދާ ދިވެހި ޖުމްހޫރިއްޔާގެ ގާނޫނު އަސާސީގެ 11 ވަނަ މާއްދާގަ ދިވެހި ރާއްޖޭގެ ގައުމީ ބަހަކީ ދިވެހި ބަސްކަމަށް ކަނޑައަޅުއްވާފައި ބަޔާންކޮށްފައިވޭ. އަދި ދިވެހި ބަސް ހިމާޔަތްކުރުއްވުމަށް، ރައްކާތެރިކުރުއްވުމަށް، ދިރުއްވުމަށް، ދެމެހެއްޓުމަށް އަދި ކުރިއެރުމަށާ މުއްސަނދިކޮށް، އަންނަން އޮތް ޖީލުތަކަށް ވާސިލްކޮށްދިނުމަކީ މުހިއްމު ކަމެއް. އެގޮތުން، ބަސް ކުރިއެރުމަށްޓަކާ ކުރެވިދާނެ ކަންތައްތަކަށް ބަލާލާއިރު، ދިވެހި ބަހާ އެހެން ބަސްތައް މަސްހުނި ނުކޮށް ބޭނުންކުރުން. މިސާލަކަށް، ދައްތާ، I miss you, love you ގެ ބަދަލުގައި ދައްތާ، އަޅުގަނޑު ވަރަށް ހަނދާންވޭ، ވަރަށް ލޯބިވޭ. އަދި މޯމް، އަހަރެން ހަންގްރީއޭ ބުނުމުގެ ބަދަލުގައި މަންމާ، އަޅުގަނޑު ވަރަށް ބަނޑުހައިވެއްޖެ. މިގޮތަށް ދިވެހި ބަސް އަސްލު ނުގެއްލޭ ގޮތަށް ބޭނުންކުރުމަކީ ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް. ދަންނަވަންތޯ؟ ވެލްޝް ބަހުގެ ހަރުބަހުގައި ބުނެފައިވަނީ، A nation without a language is a nation without a heart. ހަމަ ގައިމުވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ހިތެއް ނެތް ގައުމެއްގައި ދިރިއުޅުމެއް ބޭނުމެއް ނުވާނެ. ދިވެހި ބަސް ކުރިއަރުވާ ތަރައްގީ ކުރުއްވުމަށް އެދޭނަމަ، ހަމައެކަނި ބޭނުންވަނީ ގާނޫނުތަކެއް ނޫން، ގަވާއިދުތަކެއް ވެސް ނޫން. އެކަމަށް ޝައުގުވެރިކަން ހުރި ބައެއް ރައްޔިތެއް. މި ޝައުގުވެރިކަން އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގައި އުފެދި އޭގެ ކުރިތައް ފަޅައިގެން ހެދިގަންނަ ދުވަހަކީ ދިވެހި ބަސް ތަރައްގީ ވެގެންދާނެ ދުވަސް. އޭރުން އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ދިވެހި ބަސް ކުރިމަގު އާލާވެގެންދާނެ، ކުރިއަރައިގެންދާނެ. އަޅުގަނޑުގެ މި ކުރު ވާހަކަކޮޅު ނިންމާލާނީ ދިވެހި ބަހަށް އިތުރު ކުރިއެރުމާ ފާގަތިކަން ދެއްވުން އެދި ދުޢާ ކުރަމުން. ދިވެހި ބަހަކީ ރިވެތި ބަހެއް، ދުލަށް ފަރިތަ ފަށުވި ބަހެކޭ. ވަކިން ބަހެއް މި ރާއްޖެއަށް ޚާއްޞަވުމުން އުފާކުރަން. ތާނަ އަކުރު ލިބި އޮތުމީ ބަހަށް ލިބޭ ކުރިއެރުމޭ. ބަހަށް މަގޭ ގަދަރު ކުރަން، ބަހަށް ދިވެހި ލޯބި ކުރަން. ވައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު.